Ba dyer, ba dyer, ba dyer, kinni budi da ywöm, budi da cïj, budi da kunyø, budi da teg. Bene a lwøngi Musa ki bedo kì bøli, ki cyäng 40, e ba bong ödh mannagi, e bong käj mannagi, ama en beda budi. Ba dyer wø wiwan, kinni bong ywöm kì kany megø kedi, de ywöm ying yi, yïn a nyi mujø ki ywömø. Ama yïn a cwøl dhanhø ben gøn men-a dwaddi yïdø ki ywömø. Kinni be yi, o yïdø ki ywömø kì yi. Ba dyer wø wiwan, ba dyer, ba dyer, yïn a Jwøk wøn Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, wu bënn, wu ji møg-a nuti kenyini, Fakwan, ki Acwany, ki Lucia, wu bënn wu ba madh ya, ki Regina, wu madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, ki ji thyew møg-a ba nen. Wu ba bïdø kì keny ni da nying ji møg gani nen. Wu ba madh yøw bënn. Ya dwa kwøbø kinni, da mal bag me nud, me nyi kedhø bag cam ki gï cam. Ka bang da me nyi kwøbø kì kale ji kinni ya gøl. Mal bag menani, gada ywöm. Bong othal me nyi cyëgø kì kal. Bong da me nyi kwøbø kinni en ba dwa cam, a cam kal menani. Ba da se nyi cam kì rij gøn, wala pul kere nyi cam kì rij gøn. Cyäng ákyel ko ko ba kinni, ba dwadd en. A cäng-a o cungan o budi käj. Cyäng ákyel ba men døgi pyëw gø køn ka odug ba cam. O cyam mwøl ki bör. O cyam mwøl ki bör ki gï cam mi del. Yan keny-a bënn e lany keny-a ni, yan-a bï yi yie da ngädhø kinni, da dhanhø me camø Jwøk. Da dhanhø me nëngi Jwøk ki gï cam. Men-a mëggi yan. Kì keny-a ni ya waddi ki dhanhø me ying othal. Othal ngäny wun. Da ya yïri. Da ya ledhi piny. Kì yij othal menani. Ba yod. Ba yod. De bong me ying mal bag, ka e nyi könø kinni ya dhär, nyinga ge kedhi yïr, wala ød menani lëëdh. Ya dhär e thal yethi cyäng, mø dha me köbbe kenø. Kipe kinni, yï ngäny wøw kinni yï tede nyigi. Yï ngäny wøw kinni ba gwøg mi en a gwøg kø yïn. Bëëd anø thyew ki ør Jwøk. Wun Jwøk, men-a nyi muuj Jwøk. Jwøk bene ni ba thabakh men-a dwøng car. A ngäny gïj men dwaddi opyëwi camø. A ngäny jamm-a cam da ya fitaminat, da ya bortinat. Jwøk en ngäny wøw. Kinni deli kì bøl keny kì yij wëy dwaddi ngø? Yï dwaddi kinni o yï köbbi ngø? Ba gïj me døøj. Kinni o gïj menani be ngänyin kipe kinni ya cigg mø nudø kì yij wänyi Jwøk. Ba kinni da cyäng men obï. Men odïddi kwøbbi Jwøk kì ji bënn. Men odïddi kwøbbi Jwøk kì ji bënn. Othin ki ngan dwøng. De kipe kø møgani cwöbbi gen. Ni mi ka dïd othin ki kwøb. Ba møg-a nyi köbbi yethi cyäng, a köbbi yethi cyäng. Kì bang menani a dïd en ki kwøb. Ka døng-a thyew døng-a yi kwøbbe gï cam en cam yethi cyäng, yethi cyäng, yethi cyäng. Bëëd anø thyew kinni kwøbbe Jwøk mene gï cam, men-a døng wa thyew kì yij wëy. Ba gïjø me dwaddi bëëd, e ngänyø yïn kì keny. Dicyäng tin, ya köbba yi kwøbbe pinyi. Piny men-a mëggi yïn Jwøk. Kì yij wänyi mi gaj, wänyi gaj, ayøl-a Amsal 22, kwan mø nyinge thønh 28. Nyal-a cwøll-a Solomon, ácäg-a ji, kinni wun a yøl tyëng Israil, wu bënn, ba kinni, kej kew men-a ágwøg yi wïyi, ágwøg yi kwäyi wun. Kew menani ko kadhø wun, kew menani ko wïlø wun. Ko wïli yïn. Menani ba gïjø men-a ácägi Solomon e köbbe ji. De gïjø men-a wiy okwøb ni gø kwøbben. Ba bang orang men-a yod yi ji, kì bang ka bëëd kinni ge dhäli pëgg kej ákyel. Pëthi gen ádhälø ki pëgg ka ákyel. Ge dhäli ki pëgg kej ákyel, kej gen. Ge ca rum kinni keny-a megø en a läw, keny-a megø en a läw. Keny-a ni, da keny-a megø me läw, da keny-a megø me läw. Ya ca yï köbbi kinni, keji bong keny me läw, bør keji. O wu ngäny wøw wu bënn. Da nyathïn ma cøgø ki wör. Ba wör me nen me myër car kinni, man ya Uganda, kipe kinni nywøl gwed gen. Nywøl ya Uganda, me wedd-a, man a dhwang. Ge ya Uganda, kipe kinni onywøl gwed gen. A kuro pa, ji kedh yeth mal, ji kedh Uganda. Wuod møg-a kääl kunni. Wuod møg-a kääl kunni. Nywøl ge dhudh-a mwøl. Kipe kinni yöö men-a ba cïb-a kì pødhani. Nyi bï wø kì saa 5 yi mwøl, walà saa 6 kì mwøl. E kedh-a ør gwed. O dwööge kì saa 4. Ka dwöög en, e dwöög-a kal. Keløg dhudh-a saa 5 yi mwøl a kedhi yij. Mama Regina, yï ying-a Uganda. Yï bëëd Uganda. Nyi ka bëëd en, ka dhudh-a mwøl, kì saa 5. Odwöög a saa 4. Men nyodhe kinni, saa 5, gïti saa 4, saad 11. Amøg-a nyi menani, e tøgø but me yï køn. Ki kenyani, o be kal kì saa 4, oceg e bëëd kì saa 4, keløg ba ca e ki ywöm, okedhe ba but. O keløg da tug thyew me tugø kì telephone, keløg da gïj me nenø en kì television, olunye bënn kinni ca kedh ba nen. Lidh wen. Nyari bï kääl ør gwed, ama ki 11 saa, e ying ør gwed, wala 10 saa de ying ør gwed. Kì kunani. O wänhi kal-a del pit. O lunye bëëd, o käbbe keløg da telephone men-a tug da. O cege tug. Keløg da television me nen thyew, o cege ki nen. O rum en, o kedh ba but. Nyi menani, keny-a odøng en, ba ngø ocwöb, ki bër køn. Ba men ngø, akääli mal. Wäj møg-a pwönyø kì ør gwed møgani. Wäj møgani, jamm-a pwönyø yedhi gen, ge köbbi adi. Wun a mëgg ki wëgg. Wun a ji thyew ma kadh-a myër mø kömi piny møg-a bän. Yöö men-a kääl nywølu mal kì ji møgani. Kipe kinni, wu dhwödhø kì pödhu wun, e wu käl-a nywøl, ge kïdhu keny-a mëgø, kinni ge yïdhi käj gwed gen. Käj cyäm gen. Käj yïdhi gen ki lac ma døøj. De jamm-a pwöny nywøl møgani, yöö men-a kääl nywøl møgani mal. Yï rumø kì ri møgani. Wänyi Jwøk ca kwøbbi kinni, e piny mi ko wiy yïn. Piny mi ko wiy yïn. Kipe kinni kì piny mi, bene keny-a de jyääg mi. Bene keny-a akääl ji mal yïn. Ki yöö røm ge yïn. Menani, bene gïj men nud, a kwømmø yi Jwøk kì yij wänyi mi køn. Kej men-a mëggi yïn yi Jwøk. Wun a ji møg-a jyäägø. Dhanhø men-a ying yij law. O yïn, cyäng-a mëggi law, cingi thanyø yïn kömi wänyi Jwøk. Ka yï köng. Yï köng. Ka cingi tïngi mal. Ka cingi thanyø kömi wänyi menani. Wänyi menani, kwøbb-a kømmø yi yïn, ki bër piny. Kwøbb-a kømmø yi wänyi menani ki bër piny. Ba kinni yï dwaddi rumø ki bër kinni piny menani. Ógwøg-a yïn kì di, obëëd ba ka ywöm. Keny-a di, keny-a piny men-a dicyäng, a kømmø kì yethi wör, kinni ba piny Cøl. A kømmi kinni ba piny Nyikang. Wänyi Jwøk ca kwøb kinni piny menani. Piny menani, ámëggi yïn yi Jwøk. Kipe kinni, oyï bëëdø kì yij gøn. Oyï bëëdø kì yij gøn. Oyï yïddi ki ywömø kì yij gøn. Ama piny menani ba gwedø kì yij wäny. Yi piny menani ámëggi dhanhø. Kömi piny menani, nuti mëggi wëy loj. Honorable William, yï ca pëj ki kwøb piny. Piny ámëggi dhanhø yi Jwøk. Piny ba mi Jwøk, ogø ámëggi en, ámëggi dhanhø. Ka dhanhø cïbø en yi piny menani, ka gø köbbe en kinni jammì bënn møg-a gwøg-a yij gø en. Kor gen, ka yï cyämø kì ri gen. Piny ámëggi dhanhø, nu mëggi ánäg. Piny ámëggi dhanhø kinni ojag yi dhanhø. Piny ámëggi dhanhø yi Jwøk kinni ojag yi dhanhø. Oyï bëëdø kì yij gøn. Piny menani en a kwøbbi Jwøk kinni wiy yï tay kì kömi piny menani. Yi ko kudø yïn ka kyel. Piny ámëggi yïn, yïn a yøl dhanhø. Døøj, yï ca pëj kinni á ngø wøngø yi piny kì wäny Jwøk. Kì Injil. Piny, bene piny men-a pïdhi ki byël anan, en a cwøl-a piny kì wäny Jwøk. Piny men-a bëëd yïn. Áyïg gø di nam. Áyïg gø di yïn. A di yïg gø petrol. Áyïg, bene en a cwøl-a piny kì yij wäny Jwøk. E piny. Ámëggi yïn. O ka ámëggi yïn, ba kinni oyï køny en. Piny menani ka pïdhi. Gïj men-a pïdhø yïn kì ri yij gøn. Gïj menani, da tegø ma gwøg yi Jwøk kì yij läb menani. Ma wïyo gïj menani cyëg. Oyï kønyø gïj menani. Bene gïj men-a wøng-a piny. Bene gyëdh piny. Bene köbb-a kinni piny ba gyëdh. Piny ba gyëdh. Yïn, yï ba gyëdh. Kipe kinni, piny men-a di yïn. Da petrol kì yij gøn. Piny men-a di yïn, da dahab kì yij gøn. Piny men-a di yïn, da pï kì yij gøn. Piny men-a di yïn, da yien kì yij gøn. Piny men-a di yïn, da kïdø kì yij gøn. Piny menani kì yij wäny Jwøk. Ka bëën yi kwøb piny. Ka köbbi yi Jwøk ki kwøb piny. Yi pödh men-a di yïn a yøl pödh wun. A yøl Junub Sudan. Ardul Kush. Kì ri jammì møg-a cïb yi Jwøk yij gøn. Yi menani ba ryew piny men-a døøj. A di jammì møg-a kan yij gøn. Dicyängtïn, ji ákël-a liny kì pödhe, ka ji kïdhi Kartum. Ji ákël ki cing ge pyär. Ka ji ka wädhi Kartum, møg-a gër ka Amarat. Møg-a gër ki käl. Anan, ji døg cyëdø yi gïjø menani kì kunani, ge dwöög ki cing gen pyär. O keny-a dwöög a bëën ji kì bøl keny-a göggi pani ba pödh. Da gïjø ma bëëd, e ba yïëyø kì mïri mi Harka Shabiya. Kinni Medina en a kïdhi pac, naql al Medina ila Rif. Bene gïjø men-a bëëd ba yïëyø kì hizib mi Harka Shabiya, keny-a bëënø en. De gïjø men-a cub ka dwöög ji. Ji pëgge bøg myër møg-a ba mudun. Myër møg-a dar. Gen ji cïbe käjjøni. Anan ji ge cøng kì kanyani. Pac menani. Män-a cwöb yij gøn. Ji muc kì yij gøn. Ni keny-a mucø ji kì yij buruj men-a gër. Kipe kinni gïjø men-a yïëy tyëng-a døøng møg-a nyag liny. Ba kinni ka kwany ge pac. Gïjø men-a gwøg gen. Ba kinni ji ko wïy gen, o ge bï gen kì yethi myër møg gen. E ge bï e mudun. De gen o kedhe be gyer ki jammì kì yethi gura, yethi myër. Yethi pödh. Gen o kedhe gyer ki oryen kì käjjøni. Gen o kedhe gyer ki or gwëdø kì käjjøni. Gen o göögø ki karab kì käjjøni. Gen o göögø ki käjji pï kì käjjøni. Kipe kinni ya Medina, jammì nud kì Medina, yi pac. Gen a kïdhe men-a ba pödhi, men-a ba pac. Pa döl. Kipe kinni ngan-a ying pa döl. Ko jaddi gïj me, ko rum kinni en dwaddi dhwödh kì panani yen. O ke be böri kì yi Medina. En a kømmi kinni naql al-madina ila al-rif. Gïjø menani ba kwøb ma kääl wäg yi jang Haraka Shabiya kì bøl kenyani. O kwøb møgani gø kääl o en wäg kì yij wäny. Kipe kinni cid møg-a nudd kì yij wäny. Dhanhø ceg-a köbbi Jwøk kinni gø ge itwassa, takatharu wa imla'u al-ard. Gïjø men-a gwøg yi mïri. Ba kinni ji tyëli ka kyel, ji cøng ka kyel, yi pac a kyel. A møg-a ba yethi myër. Mïri men-a jäg kì Kartum. Gïn-a cwöbø kì wangani. Ba kinni käjj-a bëëdø yi ji yi wangani. Mïri mi Omer, walà mïri mi ya Sadik, walà mïri mi jøg-a jäg kì Sudan. Ba kinni ji møg-a ying yethi myër. Cyëd ge wäg kì yethi myër møgani. Ki nying kì ngø? Ki nying kinni ya. Keløg gø bëëdø yi yethi, ji gø bëëdø käjji gen. Gø purø ki byel. Gø bëëdø yi kedø gï cam. O jøg-a nyäg ki gen. Gø bï gø käbbi gï cam kì yï gen. De gïn-a nud. Ba kinni käjjøni ji ceg-a cyëdø kì käjjøni. O ji kääl gen keny-a jag gen. Ji kääl gen keny-a jag gen, e gïjø men-a wøng gen, Mama Regina. E gïjø men-a wøng gen. Ba kinni, o ji møgani, møg-a nyäg gen wäg, o gen näg-a käj. O jaddi dhanhø me køny gen. O jaddi dhanhø me bur gø bëëd gen. Bene a kedh myër. A di liny møg-a cwöb kì yethi myër mø cøl. O ji bï gen Makal. Ji cör Makal bënn. O yïddi yöö ma kinni o ge jag. Ka jag ge kenyani. Nyi mïge møg-a ke wäg. A nyäg ki gen. O ge jaddi gï cam. Menani ba gïn-a gwøg yi mïri men-a jäg kì Sudan. Nyi cwøl-a Atraf, ge göggi møg-a ba myër møg-a cäg, kipe kinni jäg-a mi gøn ko pït. Wiy ji møgani cøng-a ka kyel. O bëëde bong dhanhø men-a okwiny kinni. Menani bene gïjø men-a gwøgø yi mïri mi Sudan kì wangani. Kwøb møgani keny-a gwøg gøn, gø gwøg gen. Kipe kinni wäny Jwøk. Rum møg-a ying yij wäny Jwøk. Rum møgani kööbø kinni ji e dwaddi. O gen ge tay gen. De ama ánäg-a jyäg dwaddi kinni o ji cøng ka kyel. O ji cøng ka kyel. Kì kenyani, ka døøg yïn yi kwøbbi piny. Kwøbbi piny. Gyëdh kì yij kwøb piny. Kì yij wäny Jwøk. Jamm-a ceddi ji. Kì yij kwøb piny. Kì yij wäny Jwøk. Da nyel me cwøl-a Omed. Ayøl Yosif. Ki nyel me cwøl-a Yehudha. Ka yudi nyel-a cwøl-a Yosif ge Yehudha, ge ba wäddi jalà nying cwøl-a Jakøb. Ge ba wäddi gøn. Gen gen ólwäng-a bëëd kej ákyel. Ge gen ge thøw kì keny me path kej gen. Gïjø menani ka lïdhi, ka kedhø yïn ka yï døøg ángäji. Ca yodø yïn gïni ceg-a yï kwey gen. Jalà cwøl-a Abram. Jalà cwøl-a Abram, ayøl kwey gen. Wïy Abram, wïy Abram. A nying cwøl-a Tare. En a kööb yi Jwøk, Mama Regina. Wïy Abram, en a kööb kì yij pyëw gøn kinni dwaddi kedh pac me cwøl-a Kanaan. Kì bøli kenyani, ábëëd pac me cwøl-a Kaldaniyin, Or al-Kaldaniyin. Paanani en a bëëd en. Áyodø en kinni paanani ba døjø ki gøn. Ba døjø ki gøn, de dwaddi dhwödh okedhi pac megø. Paani a kwany-a pyëw gøn, ba kinni dwaddi kedh pac me nying cwøl-a Kanaan. Bene kun-a a kwany-a pyëw gøn. O kunani, e ca kedh. Da pac megø ma áyuddi di dye. Pac nu ma áyuddi di dye kì kenyani. Paanani nying cwøl-a Aran. Nying gøn cwøl-a Aran. Gïn-a ágwøg en, ócädhø ki wäd gøn. Ócädhø ki wäd gøn. Kì kel wäd gøn møgani, nyel-a cwøl-a Abram, ba wäd gøn. O da, ócädhø da kwar gø thyew me cädh ki gøn. Wäd gøn, men-a nyöm, yï da wäd gø me nying cwøl-a Lodh, ócädhø ki gøn. Jalni dhwödhø kì pac, e ge cädhø ka kwar, ge cädhi ka wär gøn ki kwar gøn, e ge ka ngø, ge ka piny. Men-a dwaddi pyëw gøn, kinni okedhi kunani. Kì kenyani, keny-a ápëggi paany cwøl-a Aran, jal dwøng, wun gøn kedhi ge ca, kedhi ge ngënyø. Ágöggi ma áthøw, kì paany cwøl-a Aran. Kì kenyani, wäth men-a ábëëd nud, wäth menani ácung. Jalni gø ma ákony paani. Ayøl wïy Abram. Wïy Abram. Kwøb møg-a kwøb yan, yïn ayøl Honorable William. Ya dwaddi kääl kì kwøb jamm-a göög anan. An abed men-a kinni, o yï göög taabø, lan ma keny-a óbëën an, hitta menani. Ya dwaddi kääl kenyani. Kì bøli kenyani, e Abram, rum gø thyew ólunyi e mini pac menani. Paani cwøl-a Aran, o paani adwa kedh yi gen. Møgani tøg kì pyëw gøn. Akööb, bënn jwøk, akööb yi jwøk kinni yïn, yïn ayøl Abram, bï wäg kì piny menani. Piny menani ágöggi ba piny kì yïn, di ca yï kööb kinni bï wäg kì piny menani. Bene gïn-a ákwøb yi jwøk. Kì bøli kenyani, abënn jwøk yï Abram, o Abram köbbø en kinni yï dwaddi en o yï kedh piny men-a köbbi yïn. Piny men-a álïngø yïn kì yij rum wïyi, keny-a áceg ódhwödh kì pödh wun. Ayöng pan cwøl-a Kaldaniyin, ar Ur al-Kaldaniyin. Wïyi kööb kinni wudwa, wu ka piny me cwøl-a Kanaan. Piny menani en dwaddi yan kinni yï kedhi kunani. Adhwödhi Abram. Akedh en Kanaan. Kì kenyani, bene cägi ngø, cägi cädh. Wïyi gøn en a cägi, ka wïyi gø thøø kì piny me pathi piny mi gøn. Wïyi gø dhwödhi piny mi gøn, ka kedhø ka e thøø kì piny me pathi piny gøn. Nya wär gøn, ádhwödhi kì kenyani, ákedh piny men-a dwaddi kinni wïyi gø, ge kedh kunani ki wïyi gø kyel. Nya wär gø menani keny-a áwädhi en, paanani thyew da käj ma nud, ma ácwöb, kì kenyani, ka käj menani, ácyed yi käj menani, ácyed a käj. Ka kedhø pödh rïp. Ni mi ka ábëëd dicyängtïn, ji cyed pödh rïp. Yi jammì møg-a cyed gen, áma pödh rïp dicyängtïn, gwöög nudd kì yij gøn, gïcam nudd kì yij gøn. Kì wang-a agöög yi Abram. Wang-a ácwøl Abram e jwøk. Pödh rïp ábëëde ba pödh me cwød gïcam ceth. Ni mi ábëëd cwød gïcam dicyängtïn. Ábëëde ba keny ma yömø ji, me nyi yömø ji ceth. Ni mi ka ábëëde dicyäng, ji yömø yij gøn. O keløg ólidh yi thyew kinni, wëy-a göög. Áwang, kì kwar Abram, a näg jøg cwøw. O tyëng man bëëd-a gen a göög, kì yethi käl. O ge bëëd-a gen a ba bäng kì yethi käl. Wëy ni dicyäng, gen a nudd ge jyägø kì pödh rïp, a yodi kinni, ge ba dwadde, jøg cwøw ge göög gen, ge da tyëng man a yïëy gen ge göög gen. Menani, ba gïjø me kääl keny ma lacar. Keny-a ágwøg-a cigg møg-a kääl wäg kinni tyëng Israil. Møg-a ba jøg cwøw näg gen. Ka nywøl ya thïn nyi näg. O møg-a ba o man døng gen. O man møgani, gen a cägø ki gwøg kì yethi käl. Tyëng pödh rïp, ge ca wun kì wang ni ceth, gen a ci göög. Ge göög a tyëng man, møg-a kääl o rac kì myër møg-a kääl gen. Rac møgani, gen a nu göög a dicyängtïn. En a köbb-a, ka köbb-a wäny jwøk kì kwøbb-a myër, pödh rïp, ápär a jwøk ka nyang, me ying yethi pï. Ka kedhø yïn kì yij wäny Jwøk. Ka rang-a kì tø kwïn yï ka røy-a ka tyëggi ki rang. Pödh rïp. Pödh rïp ápär a Jwøk ka nyang. Me ying nam, nyang me dwøng, me ying nam. Nyang ka ying-a nam. Ba kinni jamm-a ying nam ni bënn, ge ba gï camø kì yie, ki jamm-a wäg. En a yodi dicyängtïn kinni gïjø menani ogöögø. Ji nun ma ákedhi ge cigg-a kwal, ge kwal pödh rïp. Ka bënn ge ca dwöög, ge ca døøg kwäl, ge ca kwäl ge thyew, ge göög-a ma mag, jamm-a ying cing ge kwany. En a kømmi kinni, ba nyang. Yi wäny Jwøk, Abram ákedh pödh rïp. Ácyedø käj pödh rïp. Ji møg-a ácyedø jammì, ácyedø gen jammì bän bënn. Møg-a cyedø ji pödh rïp. De anan kì yij rïp menani, yij pödh menani, ni mi ka ábëëd tyëng Israil. E pëthi ge cwøg køn-a kinni ge bïgø kì yij pödh menani. Áwang. Dicyängtïn da ji me nuti pödh rïp. Ca yab ki yöö kinni, á ngø kääl wäg kì kenyani. Yï gø yab Jwøk wen ngø, o be wäg kì pödh rïp menani. Ji nuti me ying pödh rïp anan, yï ki da run 20, ma ákedh ge ba, ge kedh ka nywøl kì yethi gen, nywøl møgani ge nywøl ka ge døng, ka ge lunyi ki nywøl thyew. E gï ca nenø kinni, ji ke wø kì paj menani. Menani ba gïjø men-a göögø kì yethi myër, gïjø ma bï kääl keny me läw. Pödhø menani, ji møg-a ying yij gøn. Yi bang orang, men-a nudd-a yij pödhø menani. Ji møgani ge ca kwøb kinni ge dwa bëën wäg, ge dwa bëën wäg kì pödhø menani. En a kwøb kinni, kì yij wänyi Jwøk, ryeew gen, pödhi rïp ápär ka wëy loj. Wëy loj nyi gud wang dhanhø. A yode kinni ngan-a yï gø ajag-a wëy loj ka kedh cyäm a wukuc. Wang-o cigg-a gudø gïj menani en a kømmi wänyi kinni, nya nyelani cigg-a leng mac, nyi cigg-a leng pï kì wëy møgani. Kipe bong gïn døj. Dicyäng kì pödhi rïp menani, ji møg-a gø edhi käl møgani ki ngäny wø keløg ba Oman, walà keløg ba tyëng døng. Ki orang menani ba di kedhi käl. Menani gïj menani wun e käl kuj men, e käl kunani. Anan, nyel a cwøl Abram, nyel a cwøl Abram, keny-a ácïdhi yi käj. Ka pödhi rïp, adøøg käl wøg Jwøk kì pödhi rïp menani. Kinni yïn døøg kejji. Áköbbi Jwøk kinni yïn døøg kejji. O dicyäng Jwøk ca áköbbi ji ma kì pödhi rïp kinni yïn døøg kejji. Da ji mø-a köbbi Jwøk kinni yïn døøg pödhi wun. De nu ca nen kinni wiy piny kwäjjø, wiy. E ca áköbbi, ca e cøng, ca e cøng. Abram áköbbi Jwøk kinni døøg kejji, kì ardhal Kanan, ardhal Kanan. Abram ádwöög. Gïjø menani, yï gøn, adøøg gwøg gen. Gïjø menani døøg cwöbø kì yij kwar gøn. Kwar gøn nyel a cwøl-a Yehudha. Kwar Abram, nyel a cwøl-a Yehudha. E wïy gøn nuti nyömø kì wangani. Wër-a ácwöbø kì gøl-a wïy gøn. Ka e dhwödhø, wïy gø dhwödhø, adøøg kun-a ábëën o kwey gen. Adøøg pan cwøl-a Haran. Kì kunani, wïy gø nyömø kunani, ka ge nywølø kunani. Kì kenyani, wïy gøn, ge göggi ma wërø ki neyi gøn. Ge göggi ma cyëddi wøg kì pac menani. E nyel a cwøl-a Yehudha, keny-a áwänhøn, e ge ca ákedhi kinni ge bï ka wïy gø, ge cigg-a cyëddi kì pa neyi gen. E ge døøg piny gen. Wïy gøn, pyëw gø døøg bëën kedi kinni, pan a cwøl-a Cekim en, pac menani da lum me døøj yij gøn. O da käl me døøj kì yij gøn. O yïge da dyëg me käl gen, yïge da dhög me käl gen, yïge da dër me käl gen, yïge da mal me käl gen. Kì kenyani, ge göggi ma pëgg piny kì Cekim menani. Kinni ama lum gïïr, ge pëgg piny kenyani. Á ngø cwöb? Liny ácwöb kì pac menani. Wër-a cwöb. Ge cyëddi liny. Yehudha, ge kedhi ki wïy gøn. Ácyëddi pa neyi gen. E gïj men-a räj ca kam neyi gøn ge wïy gøn. Kinni ge ka piny gen. Gïj møg-a ácwöb didyëg ka, gïn-a ácwöb kì bëëd mi kwey gøn. Gïn-a bëëd ácwöb kì bëëd mi kwey gøn. Ayøl kwey gøn, ryeew kwey gøn. Ayøl wïy Abram, jal cwøl-a Tara. Tara en a köbbi kinni, e pyëw gø Jwøk kinni, kedhi pan cwøl-a Kanan, kì didyëri ka, ápëgg pan cwøl-a Haran. Grace. Ápëgg pac me cwøl-a Haran. Elizabeth. Ni mi ka pëgg ja wïy Abram. Pac me cwøl-a Haran. Kwar gøn nyel a cwøl-a kwar kwöng lwet. Nyel a cwøl-a Jakob. Keny-a ákääl wøg jwøk ka köbbi jwøk kinni kedh døøg piny, men ba piny wun. Ápëgg nya kany pac megø didyëri ka. Ápëgg nya pac megø kì didyëri ka me cwøl-a Cekim. Yï ge døg ma göggi ma cyëdø yi liny kì kenyani. Ge cyëd yi liny kì kenyani. Keny-a ácëddi ge liny kì kenyani. Keny-a ácëddi ge liny kì kenyani. Ge göggi ma døg piny ge cyee, men ba piny men-a kømmi. Áyod Yehudha, áyod yi en kinni áwädh piny mi kwey gøn, piny-a kømmi kinni piny nu muuj jwøk. Piny-a álïngø en kinni bene men-a piny gen. Ge wädhi kenyani. Ge wädhi piny gen. Ka wädhi piny kenyani. Á ngø ácwöb? Nyimëgg-a kam kedhi män. Nyimëgg-a wër, nyimëgg-a wër, nyimëgg-a wër. Omïgg-a ákyel ngew gø wøg. Ayøl Omer, nyel cwøl-a Yosep. O nyel-a wïj o kääl rum köbbi kì nyel ngew wøg, en nyi cwøl-a Yehudha. Keny-a yod gø kinni wïyi gøn ceg orang ki kwøb wäd gøn, nyal-a cwøl-a Yehudha áköög kinni lëw ya dhwödha. Ya ba lwäng-a bëëd keny. Ábï käl pa nëy gen, áceg-a cyëddi raj. Ákedh ge cungi paj ma yod gï didyëmi cwøl-a Cekim. Ge gø ma cedø kì kenyani. Ákedh anan ge wädh piny men-a ba piny gen. E piny thyew menani, møg-a ba nyimëgg-a dhal bëëd ka ákyel. Mud ábï mal yï ge ca mud gen. En áköög kinni lëw yï gø wa ge keny megø. Ákedh paj megø me cäg ki panani. Keny-a ákedh kunani, ka e nyömø kunani. Ányömø ki nyi jal megø kunani. Ka nyömø en, ka nyan-a ányömø en ápädhi piny ki wäd ádäg. Ayøl Yehudha nan. Ka pädhi piny wäd ádäg. Nyanani, ka áöm ápädhi piny ki wäd ádäg. Wäd áryew ágög ma áthøw. Wäd Yehudha. Ge gög ma áthøw kì pinyani. Pädhi piny-a Yehudha nan. Wäd jal, wäd Yehudha áthøw piny me pädhi piny gen. Wäd møgani ge kony. Nganani, álunyi gø ma álunyi thøø thyew. Ni ka áthøw mey gøn, nyan-a cwøl-a Rahil. Mey Yehudha. Ngan-a ba nyäg mey gøn. Áthøw kì yöö. Á ngø ágwøg Yehudha? Nganani ka thyew áthøw en. Wäd gø áthøw. Wäd gø áryew ákony-a kì panani, pan-a ákedh en kinni yï gø ca wagi kunani. Wäd gø áryew áthøw kunani. O cïg gø thyew áthøw kunani. Ni mi ka bëëd kinni dicyängtïn. Da ji ma nywøl gen, ge kedhø ki nywøl gen, ge kedhø myër møgø kì kömi läbø. O anan, nywøl gen ágöggi ma ákony gen. Män gen ágöggi ma ákony gen. Gïjø menani ácwöb ki bëëd Yehudha. Wäd gø ákony en kì piny me pädhi piny gøn. Cïg gø ákony en kì piny me pädhi piny gøn. Ki nying kinni ábëëd ca rum kinni, wiy gø wagi kenyani. Kinni ya kenyani adøøj. Áyod yi en kinni, bong keny ma døøj. Ma many atør. Áyod yi en kinni, bong keny ma døøj. Ácïb gø rum gøn kaka óbëën nøw, ya ca døøg pödh wän. Yehudha menani, keny-a wäd gø ákyel ki ci wäd gø men-a áthøw. Ci wäd gø men-a áthøw. Jalni ábï ki wäd gøn, ki ci wäd gøn, wäd gø ákyel men-a döng, ki ci wäd gø men-a áthøw. Wäd gø áryew döng panani, yethi örø panani, ci gø döng yi örø panani, ádwöög kun-a di nyiim en. Keny-a árumø en ki dwöög, jammì møg-a døøg cwöb kì paj menani. Á ngø ácwöb kenyani, ma kinni kwøbb-a käjj ábï mal. Piny ámag-a käjj. Ágöög áyod kinni kì wangani, pödhi Rïp da gï cam mø kì yij gøn. Ji ke pödhi Rïp. Kinni yïddi keny ge, ge yäbbi gï cam. Kì kenyani, ji dhwödhi ki nywøl gen. Ge ke pödhi Rïp. Ge pe piny pödhi Rïp. Yehudha ákony kunani. Lïdh. Keløg a lïdh yïn. Ádhwödh kì pa nëy gen. E ka piny men-a kwøbb-a jwøk bër gen. En nung wädh piny menani, ge pëgg keny mëgø, ki ba kwøbbi kinni wïy gø kööb bëëd yi piny kenyani. Yø bï yï, møg-a gø løg yan. Kì kenyani, o døge dwöög këti. Døge cyedø piny menani, a ke piny men-a ba piny gen. Kì kenyani, o cyedø piny mi gen, e cyedø raj mø yethi käl. Raj mø käl. Raj men-a cyed gen kì pa nëy gen. A dø cyedø kì piny men-a di gen. Yi raj mø nuni kì käl. Ka yï gø wa keny mëgg keny ca wïj ki ywöm. Kuni thyenu yïddi ki ywöm. A døg dwöög këti. Kì kenyani. Á ngø ádøg cwöb, käjj ábï. Ádøg käl piny menani, ákïdhi piny mëgø, ákïdhi pödhi rïp. Pödhi rïp menani, en a ákunyi. Ni ka bëëd kinni da ji ma ákuny, dicyäng kì pödhi rïp. Ge käl-a jamm-a ákäl gen, a bän. E ge ca yige wa kunani. Kinni ge yïddi ge ki ywöm. De yode kinni, dël ge kan a pwödh ri møgani. Møg-a dël gen gen a dwöög. Kwøb møgani bënn, gïj men a nyudhi wa jwøk ba kinni, piny mi, bong gïj me pädø kin. Gïj men a nyudhi jwøk kì kenyani, ba kinni kömi läbø. Bong keny me läw. Honorable, a yï opëj pyëj møgi, dø car gwed ge bënn, kode pyëj me wïyi kì wïji, gwed ge bënn ge óløg yan. Pyëj møgani møg-a nöri yï. Gwed gen ge óløg yan. Bong ákyel men ocog ba løg yan. Kì kenyani, jwøk ca kwøb kinni, bong keny me läw. Kì rumi, keny-a läw. A rumi yen, ba kinni bong keny me läw. Wa lunyi wa bënn, i kwar omed. Yehudha en, ba kwar gïni, kwar nyelani. Kwar Abram ge Tara. Kwar omed, kwar omed, i pac men-a di en. Ayøl, kwar omed, i piny gø ma näg-a käj. O en ba dha me cing thij. Jammì nudd kì yïëy. Ka e cigg-a köbbi en, ken wa ca dhwödh, wa ca ken pac me cwøll-a Moab. Kipe kunani, da gï cam me nudd kunani. Ka ge kedhi ge ki cigg gøn. Ka wädhi pödhi menani, ge gï cam nudd ceth ki dyër, bong gïj me tøg kì paanani, gï cam bënn røji. Jalni, jal-a ákäl nywøl gøn, ki cigg gøn. Jalni ágöggi ma thøw kunani. Cigg gø döng, ki wäd gøn, áryøw. Nganni ka döng e wär piny, e wär piny. O nyø wäd gø kedhi ca døng. Gïj men-a bï mal kì pyëw gøn. E ba may, ba kinni läw, o nyø wäd gø kïdhi ød. Nyø wäd gø møgani gø kïdhi ød. Ányöm en ki nywøl paanani. O kì yij wäny, men nudd kì yï gen. Kwøb møgani ba kyër. Nyø wäd gøn ányöm en ki nywøl paanani. Wäd áryøw, wäd Naoma. Á ngø ácwöb? Nyø wäd møgani, ge gø ma thøw bënn. O män møg gen, ge nup path piny. Nyel-a kïdhø ød, ka ómi kïdhø ød. Nyel-a kïdhø ød, ka ómi kïdhø ød. Ágöggi ma thøw. Men-a thøw, men-a thøw. Nganani, Ayøl Naoma. Ákedh ki jal gøl gø ge cyëddi a käj. Ge cyëddi a kwøbbi thøø. Thøø menani áyodø gen kì kunani thyew, álunyi yen ki yod. Kinni ge cyëddi a kwøbbi käj. O käj ki ba kenni ge gunäg käj. Keny-a ákedh gen. Áyoddi jal gøl gøn ágöggi ma thøw kì kenyani. Pathi kenni o kedø. Wäd gøn gen áryøw ágöggi ma thøw. O men-a en bong kwar gø ma døng, ma ba kïddi wäd gøn. Áwïy, ádøng ki nywøl. Ádøng ki män wäd gøn. Kì kenyani, nyelani, kwar omed. Ni ka ákony omed kì pödhi rïp. Kwar omed thyew álunyi konyø yi pac megø. Menani ba gïj men-a ágöög kì kenyani. Kwøb møgani bënn, yïn Ayøl William. Wäny jwøk ca kwøb kinni, e jamm-a ágwedø kì wäny bënn ge gwed ka ápe kinni, o wa pwönyi gen. O wa pwönyi gen. Jamm-a ágwedø kì wäny bënn ge ba gwedø kinni o wa pwönyi gen. Møg-a kääl wa mal a ba pwönyø ki bere kì kenyani, yïn Ayøl William. Møg-a kääl wa kì kenyani ba pwönyø ki bere. Ba kinni, yïn Ayøl ngan dwøng. Yïn a göögø kipe kwøb kinni keny-a ba käjji. O tyeny yïn. Keløg a ba käjji menani, ko wiy yïn, o yï cyedø käjji pac menani. Kipe kinni, paanø di yïn anan. Da thøw kì yij gøn me nywøl. Da pajø yi nam. Da dwøgø kì wäg. Da yijø kì nam. De ba kinni yïn yï göögø, ki ber kinni, keløg a käj a ced ji wø kì pac. Keløg a käj a ced ji wø kì yij pac. Göögø kipe kinni okäj menani jwøk yïn. Göögø kipe kinni okäj menani jwøk yïn. Kipe kinni ji møgani ka ced kì gïn-a ced gen. Ka ced kì käj menani. Kun-a kedhi gen. Ge ke thaa cigg mi dhanhø men-a kun-a kedhi gen. Ge kedhi be jagg ge jagg-a ngan megø kì kunani. Ni mi ji møg-a wäth pödhi ri. Anan, yïn a kïr ki cäg-a. Cäg-a men-a bëëd yïn, yïn a kïri. Ka raab men-a nud, men-a lyel yi ødani, yïn a muuji. Pï møg-a madh, yïn a muuj ngenyni. Jamm-a cam yïn, yïn a ngew gen. O yï kedh, o yï göög, kì cing dhanhø kì kunani, o ngenyani ge døg gen, ge døg yï ji pödhani. Kì kenyani, ka wiy ji ge dhudh kì pac mi, a yï ba jagø kì pac. Ka wiy o ji ge dwöög gen, ge dhudh gen kì pac men-a di yïn. Men-a nyodhø kinni, tegø mi gen. Tegø mi gen ca kì kunani. Bene a ya kwøbbi kinni ngan-a ying ej mïri. Cangø keny-a kwøbbi kinni, i pe cööt. Da byël nyi kangø kì yij gøn. I da athøbub, me benyi, me ba ngøl, me ba thum. Yethi cyäng da athøbub, athøbub menani. Akääl-a ngø, akääl-a nudi jalani. Ädhi kì pac menani, o nudi gøn, ji møg-a ying budi gøn, ji møgani gen a pur, gen a di byël møg-a di athøbub mø madh yi cyäng bënn. Jamm-a kääl ge kääl, kär menani bï, kì bang ka bëëd kinni, ji møgani ge ying-a e jyääg mi gøn. Wäny jwøk ca kwøbbi kinni, kär mi pödh ba ji. Kär mi pödh ba ji. Keløg ji møgani, ge omïdhø yïn ki yöö mø døj. Pac mi ba pe kär. Pac mi kär men-a ying ej gøn ba ji. Keløg yï cuggi kwøb, yï cuggi rum kinni, ji møgani gen-a ba kär mi. Yï ko yïëy, o ji ying ge mø kem. Yï ko yïëy, o ji kedh ge pödhi møg. Yïn a göög ge kipe kinni, jamm-a nyi wiy ji, o ge kedh ge pödhi møg. Jamm møgani, ge ceg-a kääl yïn ej pödhi mi ge ca gwøøg yïn. Ma keløg kal ej gø bong gï cam. Nyanyan thith men-a ying kal, walø thith men-a ying kal, ca kì gøl jëran o kwäjji gï cam. Kì kenyani, yïn Ayøl Honourable William, yïn a göög ge ba kwøbbi kinni, ji møg-a ying budi. Bene ji møgani gen-a ba kär mi. Yïn a göög ge ki ber gen kinni ji ni gø ko rø yïn kì dïngø. O yï göög a dïngø kipe gen ge yïr jamm-a gøgg gen. Wud men-a nudd kenyani. Adwaddi akwøbbi kì kenyani. Wu bënn wu ji mø nudd kì keny. Teresa. Wud men adwaddi akwøbbi kì kenyani. Ba kinni lidh wa yi Naoma. Keny-a adwöög en, adwöög e jal gøl gø, o me kunyø kunani. O wäd gø me kunyø kunani. Lidh wa yi jal cwøl-a Yehudha, keny-a adwöög en, adwöög e cigg gø me kunyø kunani. O wäd a yøw me kunyø kunani. Lidh. Naoma adwöög, a jal gøl gøn ki wäd a yøw. Jal gøl gøn ki wäd a yøw, gen a døng piny kunani. Yethi ör mø pødhani. O anan, nyel a cwøl-a Yehudha, adwöög thyew, e cigg gøn ki wäd gø yøw, umø ki kunyø kì kunani. Ba lidh. Dhanhø menani, thøør pyëw mi obed adïngø. Rum wa kì ri ji møg-a dwöög anan. Møg-a dwöög wa, ki yäth møg-a gwøg wa anan ken ge dwöög wa. Ji møg-a cyëdø liny kì kunani anan. Rum wa kinni jamm-a yethi ge bëëd ge kunani. Jamm-a lim gen. Møg-a gër ki kääl kì kunani. Men-a ngew dølap ki men-a ngeny kwäg gøn. Jamm-a lem gen kì kunani. Jammani døng piny. Ød møg-a pyël kì døøj kunani, ge døng piny. Ni ka døngø ød ge piny kì Makal. Keny-a ácyäd ji, i rac. Rum wa ki ber gen. Kwäj wa ki ber gen. Ge ba kinni, e Numa keny-a ábëën en, e dhäl-a ngej, ádhäl-a ngej ji kì kïti gøn. Ádhäl-a ngej kì bang kïti gøn men be dïngø. Ca luny, bëëd-a nyan me kwar. Ji møg-a ke par Numa, ji møgani gen-a lïng ki kïïm men-a yij gø bëëd Numa. Gen-a kongí, gen-a cïji, gen-a lugi. Wun a yøl bur jwøk. Numa keny-a ádwöög gen. Numa ka ádwöög gen. Ji møg-a áyud en. Bene ji møgani gen-a cïji. Ki ba kinni ádwöög e tur. Ádwöög e jod-a kïïm mø-dwøng carø. Ádwöög e tur, ádwöög e jod-a kïïm mø-dwøng carø. O kïïm menani, ba kinni jal gøl gøn, ádöng kunni, e yöör, wäd gø yø ádöng kunani, o anan, ci wäd gø thyew, ádöng kunani, o bï ka nyan ákyel, o nyan thyew, bong dhanh mi yan köw mø nun mø käl en. Ba ji møg-a áyud, gen-a göög, gen-a cïji, gen-a lugi, gen-a nyudhi yöö. Gen-a kööbø kinni jwøk nud. Nganani ácïj gen. Ba dyër kinni anan. Da ji mø kønyø yïn ki ngïny men-a óri gen. De ca yï kööbø kinni. Keny-a ábëëd gen óbëën wø kì pac menani. Keny-a áceg ge kønyø yïn. Ge bëëri ge da jam. Keny-a ányägi pöödh. Jam ge döng piny, jam ge møgani ge döng. O døgi ca kwäj. Anan áceg ge lim, áceg ge lim, áceg ge lim. Ød gøn, ápyël en. Ød gøn ápedh en. Anan ønani ádöng piny. O gïj men-a ágöög en, wun a yøl bur jwøk. Gïj men-a ágöög, ba gïjø men-a áyïëy yi abøn mø wäd Cøl bënn. Da mutamar ma gwøg. Kì abøn mø wäd Cøl bënn. Kì dhø keng jwøk møg-a bän. Mutamar men-a gwøg Kodøg. Kwøb ni ge lïngø wun kì na abøn mø wäd Cøl bënn. Kì keng møge møg-a bän bënn. Ge rëbø kì Kodøg. Ka gïjø men-a áyïëy gen. Wänyi jwøk ca köbbi gen jamm-a áyïëy wu piny, óbëëd ba áyïëy mal. Gïjø men-a áyïëy gen kì yij mutamar menani. Ba kinni Cøl ge dwaddi dwöög. Cøl wiy ge dwöög. Wiy ji yäb gen ki yöö mø dwöög Cøl. Kì käjj-a kädh gen. Keløg ge ying-a Uganda, walà ge ying-a Sudan, walà ge ying-a Ethiopia, walà ge ying-a Masir, walà ge ying-a kunwa, ba kinni Cøl ge dwöög gen. Bene gïn-a áyïëy gen, gen a yøl abøn wø wäd Cøl bënn. Ka ge ókwäjjø ki jwøk. Gïjø menani, jwøk-a löög ki yöö megø anan, Cøl-a dwöög. Cøl møg-a dwöög anan. Ba kinni wun a yøl wäd Cøl-a. Møg-a ba abøn wu bënn. Wun a wäd Cøl-a.